Светлана Кирилловна съезд вылӧ воис Москваысь. Сійӧ некымын во нин уджалӧ экскурсовод да велӧдысьӧн Вернадский нима геология музейын. А таӧдз 43 во зілис Воркутаын геологӧн. Ветліс гӧраясті, а сэсся дасьтіс картаяс. Я сейчас уже занимаюсь больше. Ме ӧні дасьта том геологъясӧс. Миян эм том геологъяслӧн клуб, сылы 12 во нин. Быд сикас туйвизь эм. Ме сэні велӧда да нуӧда экскурсияяс ёнджыка верстьӧяслы. Тшӧтш и водзӧ пырӧдча наукаӧ. Тайӧ уджсӧ заводитлі Воркутаын. Геология съездлӧн пленарнӧй заседаниеӧ воисны странаысь матӧ 70 котыр петкӧдлысь, регионса веськӧдлысь. Медводз чолӧмаліс 95 во тырӧмӧн геологияын уна во зільысь Владимир Землянскийӧс. Сетіс Иван Морозов нима орден. Олӧма морт сиис олӧмсӧ материаловедениелы. Награда сетӧны и мукӧд зільысьяслы. Коми Республика озыр, экономика сӧвмӧдӧмлы подув. Особое внимание будет уделено развитию минерально-сырьевого комплекса. Сегодня необходимо активизировать работу по региональному геологическому изучению недр, вовлечению в изучение новых площадей. Природные богатства еще на долгие годы останутся основой экономики Республики Коми и будут обеспечивать рост промышленного производства, увеличение налоговых поступлений, создание новых рабочих мест. Одним словом, продолжит влиять на уровень благосостояния всех жителей республики. Геология съездлӧн историяыс 1942-ӧд восянь мунӧ. Весиг война кадӧ йӧз гӧгӧрвоисны, мый колӧ чукӧртчыны наукаын зільысьяслы, и тайӧ лоис традицияӧн. Съезд мунӧ быд вит во Сыктывкарын и кыскӧ уджӧ странаса туялысьясӧс. От съезда мы ждём, конечно же, плодотворной работы. Съездсянь виччысям зіля уджалӧм, видзӧдласъясӧн вежсьӧм. Миянлы колӧ тӧдны, мый вӧчсьӧ гӧгӧр. Татшӧм тшупӧда форумъяс отсалӧны аддзыны мытшӧдъяслысь петан туйяс. Мусир да биарулӧн геология, минеральнӧй озырлунъяс, палеонтология, геологияын велӧдӧмъяс, туялӧм да история. Тайӧ съездлӧн шӧр туйвизьяс да докладъяслӧн темаяс. Геолог Владимир Жарков водзӧ зільӧ весиг пенсия дырйи. Сійӧ туялӧ четвертичнӧй геология. Существуют две модели развития. Эм кык туйвизь: ледниковӧй теория, а мӧдыс маринистскӧй. Сы серти, йиыс эз вӧв, нинӧм эз йизьыв, а сӧмын кӧдздӧдліс ёна, ва улӧ ставыс веськавліс. Но ёнджыка ледника кад туялӧны, а маринизм оз на. Съезд мунас куим лун. Аски туялысьяс докладъясӧн петкӧдчасны секцияясын. Уджалас тшӧтш и наука да техникаын вермӧмъяслӧн выставка. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, Юрган телеканал.